Plêji di vos vôy tortos rachonés vêci. Èst-ce qui vos m'ètindoz ? Oh, non, on n' vos-ètind nin. Nin fwârt. Nin fwârt. Èt insi, ça îreut mia ? Oui. Ça va. C'èst l' trwèzyinme côp qui nos nos rachonons po one djoûrnéye di fièsse. Bon, mins insi, dji vos-a dit mèrci à vos-ôtes tortos, mins dji vou dîre on fèl mèrci à Éliane Tillieux, qui n'a nin v'lu manquer one si bèle ocâsion di v'nu sot'nu no lingadje, li walon. Mèrci brâmint. Ça v'nut djâzî, causer, causer. Djâzî, c'èst bon. È walon di Nameur. À l'anéye qui vint. À l'anéye qui vint. Asteûre, bin, dji va priyî Geneviève Lazaron, qui èst v'nûwe, qui èst bin v'nûwe adlé mi, èt qui, chaque anéye, sins manque, èst à no costé po sout'nu no projèt. Mèrci brâmint dès côps, Christine. È bin, mès djins, dji so bin binauje, mi ossi, dji so bin binauje di yèsse vêci avou vos-ôtes. Pace qui, por mi, c'è-st-one djôye. C'èst todi one djôye di polu fé one miète di causadje avou lès djins. Lès djins qui dji rèscontère dins l' reuwe, ou quand dji va à li scole di walon, ou aus fièsses di Walonîye, ou à totes lès ocâsions. Totes lès ocâsions sont bones po fé one miète di causadje è walon. Èt li walon, dji l' veu voltî, pace qui, bin, dji l'a apris avou m' moman, èt surtout ossi avou l' moman di m' moman, è tchantant. Èt chaque côp, bin, qui dj' fé do causadje, qui dj' tchante, qui dj' cause è walon, è bin, dj'a l' keûr qui tron.ne one miète. C'èst one miète di nostaljîye, di loudjance, in, dji pinse qui c'èst come ça. No scabine po l' culture, èle sotint tot ç' qui nos mètons su pîd. C'èst todi : ayi, alez, alons-î. Vos-avoz bin plusieûrs visadjes, mins voste âme, èle, èle n'a qu'on nom. Vosse pus bèle fleûr, c'èst vosse lingadje, one èritance di nos tayons. Walonîye, on mot qui résone. Come lès clokes di nos fîrs clotchîs. Walonîye, on keûr qui rachone. Mèrci di m'awè choûté. À tortotes èt tortos, dji vos sowête di passer on bon èt bia momint vêci è Nameur. Bon amûsemint à vos-ôtes tortos. È bin, audjoûrdu, Suzanne, tote seûle, po 40 Molons. C'èst l' Tchant dès Walons, ça fêt qu'i vos faut r'lèver. Oui. Euh. Nos-èstans fîrs di nosse pitit patrèye, qu'a l' djèlon, ou djusse di sès-èfants. Au preumî rang, on l' mèt po l'industrèye, èt dins lès-orèyes, i glatîye ostant. Nosse têre èstît, mins nos-avans r'tchèsse dès-omes sins sièr, qu'a-n-ome li chèle non, èt nos-avans dès libèrtés tapeuses. Vola poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Èt nos-avans dès libèrtés tapeuses. Vola poqwè. Vola poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Pitit payis, vos qu'èstez grandès, nos-avans bin, ça qu'nos-èbrèyans st'rou, come oki djos, oz-oûy monte nos lômes, èt nos sintans nos courbater à grands coûps. Nos-avans, nos-avans, mins vî qu'èsse-t-èl, èsse-t-èl di vos-èfants, lès brèssès, èl coûr sont bons, èt nos-avans lès tch'veûs fwârt près dèl tchèsse. Vola poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Èt nos-avans lès tch'veûs fwârt près dèl tchèsse. Vola poqwè. Vola poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Bravo ! Fos rèyî, fos rèyî, fos rèyî, fos rèyî, fos rèyî.